Yoo, nanemɛi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ, miikpee nyɛ fɛɛ kɛmiiba Omashi lɛ nɔ. Ŋkɛɛ nyɛ fɛɛ nyɛba kɛ shi kome ekoŋŋ. Lɛɛlɛŋ, ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Jufɔ, Niimɛi a-Jufɔ, Naamɛi a-Jufɔ. Bɔ ni akɛ wɔbaaŋɔ shidaa kɛ klɛŋklɛŋ wɔkɛ Ofe Tsɛ Mawu, Ŋwɛi Bɔlɔ kɛ Shikpɔŋ Bɔlɔ, Ade Bɔ Anuntsɔ. Mɔ ni bɔ ale sa kɛ samantan ka mɛ jale akɛ lɛɛlɛŋ fɛɛ wɔdromɔ. Ni ekɛ ŋmɛnɛ gbi kpakpa gbi nɛɛ esa ekɛ wɔ ekoŋŋ. Ejaakɛ jeee mɛi fɛɛ mɛi ji mɛi ni na lɛ nɛkɛ. Mɛi pii kɛ babaoo ji mɛi ni wɔkɛje shishi. Pii kɛ babaoo ji mɛi ni kɛji atsi amɛta, amɛbɛ wɔteŋ amrɔ nɛɛ. Amɛyeko amɛyɔɔ, wɔkpe kɔɔyɔɔ, be kukuoo mli wɔbaatamɔ amɛ. Wɔsɔlemɔ kɛ faikpamɔ pɛ ji akɛ Ofe Tsɛ Mawu lɛ ewo wala. Be mli ni wɔtsu nitsumɔ kpakpa ni sɛɛ yɛ, bɔ ni afee ni ekɛ wɔ afata ebii kpakpai ahe. Ni eha ni wɔ fɛɛ wɔnaagbee afee naagbee kpakpa. Niimɛi Naamɛi, eshã bo ni fee mɔ ni kɛba ogbɛ nɔ yɛ eshã. Omashi TV lɛ nɔ, Dongblɛ Tsɛ ji nɔ ni eshɛ kɛba akɛ esa ni eshã mɛi komɛi. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, miitao ni eshã wɔ doctorfoi kɛ wɔ nurses ni wɔyɔɔ. Ejaakɛ sane ko etee nɔ yɛ Korle Bu. Ejeee Korle Bu, sorry, nyɛkɛke mi. Mamprobi Teaching Hospital, Mamprobi Hospital. Mamprobi, yɛ wɔ Mamprobi, amɛ do machine, yoo. No wɔ sane. Come on, tsɛ, ŋkɛɛ, akadu mɔ ko bi, mɛni sane ni. Kɛ mɔ ko yafo ebi lɛ. Eba lɛ tɛŋŋ ni adu obi lɛ. Kɛ mɛɛ style, kɛ mɛɛ magic. Mɛni sane po ji nɛ. Nakai CCTV cameras yɛ jɛmɛ. Enɛ kɛ ana bi lɛ sane nitsulɔi ni yɔɔ jɛi kɛ securityfoi fɛɛ. Anyɛ afee mɛni? Anyɛ aloo amɛ kɛ awo mli. Because nibii komɛi be pii ni afeɔ tamɔ. Mifaaa onu efu. Maya jara maba shra. Kɛji miya jara ni mba. Ŋmɛnɛ wɔbaabote sane lɛ mli jogbaŋŋ. Koni in college. Nyɛ nyɛtswa. Ni nyɛtswa nyɛjɔɔmɔ. Nyɛkaya nyɛtsui kwraa. Miya jara. Maba shra. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid Multivitamin Drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Great Aim Academy is all you need. With our neat, spacious, and serene learning environment, we make sure your child is as good as gold. We also engage in lots of extracurricular activities such as excursions, career day celebrations, games, and so much more. Our canteen also serves the best and nutritional meals with your kids well attended to. And we are ready to enroll your ward from nursery, kindergarten, primary to JHS 1. Admission is currently ongoing. Locate Great Aim Academy on the Atta Mills High Street behind Enterprise Insurance or call us on 0542 426 803. Great Aim Academy, we see passion and excellence. Ghanabii kɛ maŋtiase mli bii fɛɛ, amɛkpee nyɛ kɛmiiba Asaga nifeemɔ nɔ. Wɔyaa hei srɔtoi srɔtoi bɔ ni afee ni nibii ni gbaa amɛnaa, wɔkɛ amaniɛbɔɔ abafɔ maŋbii ahiɛ kɛ amralo, bɔ ni afee ni amralo akwɛ ni eye ebua ni anyɛ akɛsaa nɛkɛ shihilɛ nɛɛ fɛɛ. Wɔyaa hei komɛi ni wɔkɛ akutso nɔkwɛlɔi ni bafee assembly members naa sanegbaa. Te ofeɔ lɛ ohaa tɛŋŋ, okɛ polisifoi aloo otsɛɔ mɛi ni amɛye abua ni onyɛ ni okɛsaa nakai nifeemɔ nɛɛ? Yeah, ora dɔŋŋ. Ŋkɛ polisifoi. Kɛ wɔkwɛ ni naagba ko yɛ biɛ nɛɛ, ekɛ wɔ saa wɔyi, ekɛ wɔ atsu. Jeee amɛ pɛ, kpokpaa wuji kɛ kpokpaa bibii anɔkwɛlɔi fɛɛ akwa. Nakai lɛ hu wɔkɛ maŋtsɛmɛi lɛ hu naa sanegbaa. Naagbai ni wɔyɔɔ titri ji gɔgɔta ni Hei ni ekolɛ nujɔɔ amli etsitsi yɛ, aloo nujɔɔ bɛ jɛmɛ ni esa akɛ akwɛ ni atsu he nii. Hei ni ekolɛ ama tsu yɛ ni esaaa, aloo nibii komɛi ni afee yɛ gbɛ ko ma nɔ ni ehiii. Enɛɛmɛi fɛɛ wɔkɛbaa nyɛgbɛ nɔ. Wɔ Asaga nifeemɔ ato egbɛjianɔ ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ebaahi bɔ ni afee ni ofee be kɛha nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ. Asaga nifeemɔ ebaaya nɔ daa gbi kpaanyɔ kɛyashi ŋmɛji nɛɛhu lɛ mli yɛ Omashi TV lɛ nɔ. Migbɛi ji Nii Odai Afotey Kofi. Mi ji mɔ ni yɔɔ Asaga nifeemɔ nɛɛ he otsina. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV production crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV production. Ajwa twin man can mean share. Yoo, nanemɛi suɔlɔi, Ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV lɛ nɔ, mafee nyɛ shidaa akɛ nyɛna nyɛ wɔ tsui. Nyɛmimɛi kɛ omanye kɛ shade wulu ni nyɛhaa ni mitee jara ni mibashra. Yoo, bɛ nyɛmimɛi nanemɛi suɔlɔi, Ablade abii blublu, kɛ matsɛ nyɛ tui ati. Bɛ ŋmɛnɛ yɛ eshã bo lɛ nɔ, wɔmiitao wɔkwɛ sane ko ni etee nɔ. Ni ŋmɛnɛ nɔ sane lɛ nyɛ, nyɛ ma mi ni kɛ bo yɔɔ nyɛ kɔ yɔɔ ami. Mɛni ji sane lɛ? Nɛkɛ nɛɛ eji nɔ ko ni jeee ŋmɛnɛ ni ebu enɔ yaa. Onu mishishi? Ni tsutsu ko lɛ, wɔbaakɛɛ akɛ no mli lɛ CCTV camera bɛ. Tsutsu ko lɛ no mli lɛ CCTV camera bɛ. No bianɛ ni CCTV camera ba, te ba lɛ tɛŋŋ? Ni nakai nɔ ko nyɛɛɛ eba. How to the extent akɛ, kɛji aba, ni mɛi ni yɔɔ jɛi, ni abi amɛ sane lɛ, amɛnaaa nɔ ni amɛfeɔ, amɛnaaa nɔ ni amɛwieɔ. Wɔtee aloo wɔba? Nyɛhaa wɔbia wɔhe sane, nyɛmimɛi kɛ Ablade bii blublu. Wɔtee aloo wɔba? Be ni kɛ bo yɔɔ Korle Bu Teaching Hospital. Wɔ Korle Bu Teaching Hospital. Sorry, nyɛkɛkea mi. Makpa ŋkwɛlɔi fai, fai fioo ni akɛke mi. Mamprobi, Mamprobi, Mamprobi helatsamɔhe ni ji Mamprobi Hospital lɛ. Lɛɛlɛŋ, wɔnyɛmi yoo ko tee fɔmɔ yɛ jɛmɛ. Fɔmɔ kɔ lɛ ni aloo lɛ oya, ya kɛfee mɛni, kɛtee Mamprobi. Ni eyafɔ yɛ jɛmɛ, nyɛmimɛi. Ni etee fɔmɔ, eyafɔ. Ekã shi je atsɛre lɛ, abawo ebi. Ni ana mɔ ni ju bi lɛ. Ni abadamɔ shi kɛjɛ fe afi, fe, makɛɛ, ŋmlɛtswaa, ona, more than, come on, so many hours, ni adamɔ shi yɛ jɛmɛ. Ni akɛ mɛi wie, ni akwɛ bɔ ni baafee. Kɛ camera mli abaakwɛ jio, bɔ ni ji. Ni kɛ okwɛ mɛi areaction, kɛ bɔ ni amɛfeɔ amɛnibii yɛ ha. Ona akɛ tamɔ nɔ ni yaa nɔ, amɛle eko jio, bɔ ni ji jio, nyɛmimɛi. Ŋkɛɛ, nɔ ni yaa nɔ, kɛ doctor, datrɛfoi lɛ, kɛ nursefoi lɛ ni yɔɔ jɛmɛ, amɛle eko jio, securityfoi ni yɔɔ gate naa, kɛ mɔ ko ebaju bi kɛya. Mɛni ji nyɛ, mɛni nyɛkɛtara shi yɛ jɛmɛ mɔ? Kɛtara shi jɛ. Mɛni ji sɛɛnamɔ ni yɔɔ securityfo ni tara shi yɛ jɛmɛ? CCTV camera ni yɔɔ hospital helatsamɔ lɛ, mishwe aloo mijwɛŋmɔ, migbekɛ jwɛŋmɔ ni mihiɛ yɛ ji akɛ, mile akɛ abaabɔ hewɔ mɔdɛŋ akɛ daa gbi kɛ gbi onaa, mɛi fee mɛni, mɛi tara he. Bɔ ni afee ni kɛ nɔ ko ya nɔ, jeee kpaako ni ebaabɛ eta dani abaakɛɛ aya, ni ayafee mɛni, ayakwɛ mɛni ji amli. Nyɛmimɛi, mikɛɛ nɔ ni tee nɔ, eyɛ naakpɛɛ. Aju mɔ ko bi musu shaa, musu shaa. Ni fɔlɔi eba jɛmɛ, wekumɛi eba jɛmɛ, ni akɛ nyɛ yɔɔ, akɛ nyɛtee shi, nyɛkwɛa, nyɛtara shi tamɔ mɛi komɛi ni bɛ nɔ. Ona, bei pii lɛ, nyɛfeɔ nibii komɛi ni jwɛŋmɔ bɛ he, ni kɛ otee wiemɔ abaana akɛ tamɔ abɛ subaŋ, aloo awie kɛshi mɔ ko. Ona, shi ni ekɛɛ ebɛ hiŋmɛi nɔ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Ni ekɛɛ ehiii, ehiii, nɔ ko kwraa bɛ. Maba. Nyɛmimɛi, masumɔ akɛ wɔkwɛ nɔ ni tee nɔ. Be mli ni atee lɛ akɛ amɛwie. Awie aŋɔ amɛfo mi, kɛji efo ji na die die. Then amɛna amɛ, awula ko akɛ, "Hey, this is not allowed. This is not good. Camera. Why are you taking," kwashia sanji? Sanji ni bɛ, come on. Taflatsɛ jwɛŋmɔ bɛ. Nyɛmimɛi, ni mɛi bɔlɔ, ni amɛjie phone dã. Dani nyɛkakɛɛ abakwɛ kwɛ camera ji ami kɛ nibii. Lɛɛlɛŋ ni akwɛ mi ŋwa so ma awula ko. Ni sɛɛ etamɔ nɛɛsi nyo ni ekɛ awo bi lɛ, nyɛmimɛi. Wɔkwɛ sini mfoniri ni wɔba. Nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri ni wɔba. Mamprobi Hospital ni gbɔmɔ etee afɔ, aju bi. Nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri ni wɔba ashira o. Nyɛfɛɛ nyɛkpa video lɛ. Mbɔ shi. Nyɛfɛɛ nyɛkpa video lɛ. Dabi o, sha wɔ no kɛ. Ofainɛ, nyɛkpa video lɛ. Bia no. Kata phone lɛ. Oh, what's going on? Nyɛkpa, nyɛkpa video lɛ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't dance. You can't do that. Nyɛkpa video lɛ. Take the mama from the room. Hey, hey. Why? Boy, let me say. Prepare the video for us. No more, come on. Oh, on your time, on your time, hey. Oh, not you, not you, you're fine. Kata he. Go. Mba pa jo, ka fara ni ta. Kata he. Kata he. Hey. Mba, kata he. No, no, do it. Kata he. Go. Kata he. No, start. Not you, not you, not you. Boss. Ofainɛ, nyɛfɛɛ nyɛkpa video lɛ. Mbɔ shi. Nyɛfɛɛ nyɛkpa video lɛ. Dabi o, sha wɔ no kɛ. Ofainɛ, nyɛkpa video lɛ. Bia no. Kata phone lɛ. Oh, what's going on? Nyɛkpa, nyɛkpa video lɛ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't dance. You can't do that. Nyɛkpa video lɛ. Take the mama from the room. Hey, hey. Why? Boy, let me say. Prepare the video for us. No more, come on. Oh, on your time, on your time, hey. Oh, not you, not you, you're fine. Kata he. Go. Mba pa jo, ka fara ni ta. Kata he. Kata he. Hey. Mba, kata he. No, no, do it. Kata he. Go. Kata he. No, start. Not you, not you, not you. Boss. Ofainɛ, nyɛ fɛɛ nyɛkpa video lɛ. Mba, kuma wɔshi. Nyɛ fɛɛ nyɛkpa video lɛ. Dabi o, sha wɔ no kɛ. Ofainɛ, nyɛkpa video lɛ. Bia no. Kata phone lɛ. Oh, what's going on? Nyɛkpa video lɛ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't dance. You can't do that. Nyɛkpa video lɛ. Take the mama from the room. Hey, hey. Why, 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 why? Boy, let me say. Yoo, nyɛmimɛi, ablade abii blublu ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ, nyɛtsɛ, nyɛkwɛa, nyɛhiŋmɛi, nyɛkwɛa nɔ ni yaa nɔ. Akɛ aso enɛ nifeemɔ nii ni lo? Nyɛmimɛi, kɛ mɔ ko etɔ lɛ aahu ni ebafɔ ebi. Nyɛmimɛi, nyɛkwɛa bɔ ni hɔ yɛ mɔ yɔɔ ha. Ni abaanyiɛ hɔ aahu nyɔji nɛɛhu, nyɔji nɛɛhu kɛ sɛɛ. Kɛkɛ kɛ mɔ ko ebafɔ ebi lɛ, abaakɛɛ bi lɛ laaje. Bi lɛ laaje lɛ hu, kɛji lɛɛlɛŋ ni mɔ ko ekɛɛ nyɛ akɛ bi lɛ laaje. Ah, nyɛmɛi ni aba ni abadeŋ nyɛ top tamɔ, abadamɔ nyɛnɔ ni akɛ nyɛ afee be shɛi, dani nyɛkakɛɛ nyɛ anyɛ akwɛ cameraji amli. Bɛ ja fɔlɔi lɛ, aloo bɛ ja yoo fɔlɔi lɛ wekumɛi eba. Ni amɛkakɛɛ amɛnu amɛwɔ shishi. Dani nyɛbaakɛɛ akɛ ni anyɛ akwɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ablade abii, nɛgbɛ ji he ni ayeɔ nɛkɛ sane nɛɛ? Ona, bei pii lɛ, nibii komɛi yaa nɔ ni kɛ otee wiemɔ, ekolɛ mɔ ko ni ta shi lɛ baafeel akɛ, bɛ bo obɛ subaŋ, aloo oyɛ, otsɛlɛ nɔ ko tsɔ. Shi kɛ mɔ ko efɔ ebi. Lɛɛlɛŋ, ni amɛbote mli aahu lɛ, CCTV camera, producer, ana mɔ ni ana. Bɔɔ mɔdɛŋ ni okwɛ lɛ, lɛ hu ana mɔ ni ana. Bɛ awula ni ona. Ni ebu oyi aba ojogbaŋŋ. Shi bɛ etsɔɔ akɛ, awula ni oyiŋ gbɛ gbɛ nɔ eje. Bɛ lɛ ji mɔ ni bɛ baafee mɛni, ebawo nɛkɛ yibii nɛɛ. Ni mi lɛ mabi akɛ, mɛɛba ni be mli ni aba nɛɛ esa ni amɛkwɛ nɔ? Amɛkwɛɛɛ lɛ mra mli, shi moŋ amɛmɛi ni abɔlɔ ewo amɛ aahu dani amɛfee amɛyi akɛ amɛaakwɛ nɔ ni yaa nɔ. Nyɛmɛi, kɛ ojwɛŋ yaa aahu lɛ, anɔkwale, ojwɛŋmɔ ebaashɛ nɔ ni yaa nɔ lɛ he. Onu mishishi? Kɛ ojwɛŋ yaa aahu lɛ, ojwɛŋmɔ ebaafee mɛni, ebaashɛ nɔ ni afeɔ yɛ jɛmɛ he. Masumɔ akɛ producer atswa full video lɛ, ona akɛ ona nibii komɛi yaa nɔ lɛ, ni ona bɔ ni jɛmɛ fee kɛtsɛkɛtsɛ ha, dani ebala akɛ, aakwɛ nakai nibii. Producer, ofainɛ ona amɛna sini foni, tsɔɔmɔ lɛ fɛɛ, ona amɛna nɔ ni tee nɔ yɛ jɛmɛ. Ofainɛ, nyɛ fɛɛ nyɛkpa video lɛ. Mba, kuma wɔshi. Nyɛ fɛɛ nyɛkpa video lɛ. Dabi o, sha wɔ no kɛ. Ofainɛ, nyɛkpa video lɛ. Bɛ no. Kata phone lɛ. Oh, what's going on? Nyɛkpa video lɛ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't dance. You can't do that. Nyɛkpa video lɛ. Take the mama from the room. Hey, hey. Mobɛbrɛ baako, baako, baako. Mo nyinaa, mobɛbrɛ baako, baako, baako. Mo nyinaa. Ni na yɛ obu amɛ gɛlɛ wa fɔ. Ɔmo nyinaa, ɔmo yɛ awɛ. Ɔmo nyinaa, ɔmo yɛ awɛ. Asiafoɔ, ɔmo nyinaa, ɔmo yɛ awɛ. Ɔmo ni bra wa brɛ. Ɔmo ni bra wa brɛ. Asiafoɔ, ɔmo ni bra wa brɛ. Wɔn ni baa wɔ yɛ ni mɔ. Eko ba ko. Wɔn ni baa wɔ yɛ ni mɔ. Asiafoɔ. Mo nyinaa, mobɛbrɛ baako, baako, baako. Mo nyinaa, mobɛbrɛ baako, baako, baako. Mo nyinaa, mobɛbrɛ baako, baako, baako. Mo nyinaa. Asiafoɔ, yɛnkɔ baabi a yɛgyina. Anka na yɛbɛda. Ima, ima, ima. Ima, ima. Kɔlɛ bɔ. Aka mata o bɛ kɛ. Ada, amɛkɛ police station na kpa. Kɛ so, yɛ nɛɛ ni mi, ani mi fo lɛ. Mɛɛ police station. Kɛ so, ama statement. Amɛkɛ video lɛ police fo lɛ. Ewa bi na, ama statement. Ni na yɛ obu amɛ gɛlɛ wa fɔ. Wɔn nyinaa, wɔn yɛ awɛ. Wɔn nyinaa. Nyɛfɛɛ nyɛpipa video eh. Nyɛfɛɛ nyɛpipa video lɛ. Ngwa, kuma wɔshi. Nyɛfɛɛ nyɛpipa video ahã wɔ. Dabi, osha wɔ nɔ kɛ. Ofainɛ, nyɛpipa video ahã wɔ. Jɛɛ nɔ. Kɛ kata phone nɛɛ. Oh, what's going on? Nyɛpipa video ahã wɔ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't do that. You can't do that. Nyɛpipa video ahã wɔ. Take the man out of the room. Hey, hey. Boy, let me say. Prepare the video for us. Only. Look at. Oh, on your time, eh. Oh, not you, not you, you're fine. Kata he. Go. Kata he. Kata he. Kata he. Hey. Look at, kata he. No, no, kata he. Go. Kata he. No, kata he. Not you, not you, not you. Boss. Ofainɛ, nyɛfɛɛ nyɛpipa video, eh. Ngwa, kuma wɔshi. Nyɛfɛɛ nyɛpipa video ahã wɔ. Dabi, osha wɔ nɔ kɛ. Ofainɛ, nyɛpipa video ahã wɔ. Jɛɛ nɔ. Kɛ kata phone nɛɛ. Oh, what's going on? Nyɛpipa video ahã wɔ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't do that. You can't do that. Nyɛpipa video ahã wɔ. Take the man out of the room. Hey, hey. Boy, let me say. Prepare the video for us. Only. Look at. Oh, on your time, eh. Oh, not you, not you, you're fine. Kata he. Go. Kata he. Kata he. Hey. Look at, kata he. No, no, look at, kata he. Go. Kata he. No, kata he. Not you, not you, not you. Boss. Ofainɛ, nyɛfɛɛ nyɛpipa video, eh. Ngwa, kuma wɔshi. Nyɛfɛɛ nyɛpipa video ahã wɔ. Dabi, osha wɔ nɔ kɛ. Ofainɛ, nyɛpipa video ahã wɔ. Jɛɛ nɔ. Kɛ kata phone nɛɛ. Oh, what's going on? Nyɛpipa video ahã wɔ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't do that. You can't do that. Nyɛpipa video ahã wɔ. Take the man out of the room. Hey, hey. Why, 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 why? Boy. Prepare the video for us. Only. Look at, look at. Oh, on your time, on your time. Oh, not you, not you, you're fine. Kata he. Go. Kata he. Kata he. Hey. Look at, kata he. No, no, look at, kata he. Go. Kata he. No, kata he. Not you, not you, not you. Boss. Ofainɛ, nyɛfɛɛ nyɛpipa video. Ngwa, kuma wɔshi. Nyɛfɛɛ nyɛpipa video ahã wɔ. Dabi, osha wɔ nɔ kɛ. Ofainɛ, nyɛpipa video ahã wɔ. Jɛɛ nɔ. Kata phone nɛɛ. Oh, what's going on? Nyɛpipa video ahã wɔ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't do that. You can't do that. Nyɛpipa video ahã wɔ. Take the man out of the room. Hey, hey. Why, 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 why? Boy, let me say. Prepare the video for us. Only. Look at, look at. Oh, on your time, on your time. Yoo, nyɛmimɛi, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii, bulubulu kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Mashi TV lɛ nɔ. Mada nyɛ shi akɛ nyɛna nyɛhe wɔ tsui. Nyɛtee nyɛyakwɛ sini mfoniri lɛ fɛɛ nyɛba. Nyɛ diɛŋtsɛ nyɛkwɛa nɔ ni yaa nɔ yɛ hospital lɛ, Mamprobi Hospital. Kɛ abafɔ yɛ jɛmɛ, nyɛmiikɛɛ mɔ akɛ shi ebi lɛ. Enɛ bi lɛ naa kɛ yaa kɛ oo. Abaju bi lɛ, nyɛkwɛa bɔ ni baafee ni abaana gbekɛ. No nyɛ ani ni efee nɔ kroko, efee nɔ kroko. Shai ko bɛ ja, akɛ nyɛfee bɛ ni tsɔɔ akɛ shi nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛi nyɛle eko aloo mɛni. No naa nɛkɛ nibii etee nɔ babaoo, kɛjɛ jeŋ ŋmɛnɛ. Adudu maŋbii. Yɛ latsamɔ lɛ srɔtoi, srɔtoi, srɔtoi. Wɔnyɛ wɔbi akɛ shi kɛji nɛkɛ nɔ ko miiya nɔ yɛ wɔ jaku Ghana, te abaana wɔ maŋ tɛŋŋ? Nyɛmiitsu nii naa pɛ, nyɛgbo agbo ewu lɛ. Oyiŋ afɔ lɛ, ona mba afɔ wu lɛ. Aloo amɛbi ahɔhɔ aloo mɛni? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miibi sane. Wɔtee aloo wɔba? Ona nɔ ni lalatsɛ kɛɛ mɛni? Awusã ni yɛ mɔbɔ, mɔ ni bɛ mɔ ko hu nakai nɔŋŋ. Gbɛfalɔ ni yɛ mɔbɔ. Ana yoo akɛ tamɔ mɔ ko ni bɛ nɔ ko mli. Aloo mɔ ko ni bɛ wɔ ko, aloo mɔ ko ni awa nyɛ atswa shi agbele. No hewɔ kɛ afɔ gbɔmɔ ebɛ etɔ, aŋɔ wɔ awu nyɔji nɛɛ hu, ni aba hospital ni abafɔ. Nyɛkɛɛ bi lɛ laaje, bi lɛ laaje lɛ hu, nyɛfeko nɔ ko yɛ, nyɛta shi ahu, nyɛfee nɔ ko ahu, mɔ etswa, fata lɔ kɛ oku mli, aba jɛmɛ, akɛ nyɛwie, akɛ nyɛtea shi nyɛkwɛa camera mli, nyɛtea shi nyɛkwɛa camera jɛi, CCTV camera ni baakpɛ mli hu lɛ, no hu efee ta. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛhaa wɔbia wɔhe. Akɛ kɛ nɛkɛ nɔ ko yaa nɔ, taflatsɛ, mɔ ko ni eju etso ŋkpɛɛ tse po, ebaakɛɛ bo akɛ mɛni mɛni tara shi yɛ jɛi. As datrɛfoi kɛ nurses kɛ nibii yɛ, kɛ security men sɛɛ fɛɛ ni yɔɔ gate lɛ naa, nɔ ni etee nɔ, amɛle eko. Ɛɛ, amɛle eko jogbaŋŋ. Kɛ nyɛta gate naa, ni nyɛna mɔ ni ebɛ, ebamɔ nyɛbi. Mɔ ko ebaju bi. Anyɛ security men, nyɛta gate lɛ naa, abaju bi. Akɛ bi lɛ bawo kɛtee. Nyɛnuuu, nyɛnaaa. Hospital lɛ, wɔmiibi akɛ shi inside lɛ, nursefoi kɛ doctorfoi ni yɔɔ jɛmɛ, kɛ amɛna gbɔ ko ni jeee datrɛfonyo nɔ, aloo nursefonyo ni esɛɛ tamɔ doctornyo aloo nursenyo lɛ, aso amɛleee lo? Aloo amɛmiitao amɛkɛɛ mi akɛ kɛ afee night lɛ, doctor ko bɛ hospital lɛ, nurse ko hu bɛ hospital lɛ. Ona akɛ fɛɛ nyɛfeɔ nibii komɛi, nyɛ datrɛfoi kɛ nurses komɛi. Ona, nyɛteŋ mɛi komɛi ni school lɛ diɛŋtsɛ, ale bɔ ni fee, whom you know, hewɔ nyɛyatsɔmɔ doctorfoi kɛ nurses by force. Hɛɛ, whom you know, nyɛ school lɛ yaa diɛŋtsɛ, belɛ jogbaŋŋ, atsi nyɔ yayai. Bribe bii ni atsɔ do. Bribe ji ni atsɔtsɔ yi. Yɛ datrɛfoi kɛ nursefoi. Ahuntoo adatrɛfoi kɛ nursefoi. Enɛɛmɛi kɔ kɛ kɔkɔɔntɛ anibii, kɔkɔɔntɛ anibii nɛkɛ miiya nɔ. Yɛ wɔ jaku Ghana, ni esa ni anyɛ ate shi ni akɛ nane ama shi yɛ. Eyɛ mli aa, be ni obaanu, akɛɛ mɔ ko bi elaaje hospital. No akɛɛ mɔ ko bi elaaje, akɛɛ mɔ ko bi elaaje. Te fɛɛ tɛŋŋ mɔ ko baafɔ ni ebi laajeɔ? Ekomɛi po akɛɛ gbekɛ egbo, gbekɛ egbo, ona gbekɛ yɛ, ona akɛ gbekɛ baatsɔ. Kwɛ. Come on. Odebi ni ama wɔ rasta. Iniyeli wa mi mo nɛ. Shi kɛ ŋwo mɔ ko wɔ. Ona, ni ate afɔ, ni akɛɛ bi lɛ egbo, ni ama ni bi lɛ nyiɛ. Aloo, bi lɛ laaje. Kwɛ, nakai bi lɛ baafee tamɔ sini kɛ kala chalk. Ɛɛ, ebaafee tamɔ sini kɛ kala chalk. Ejaakɛ, anyɛɛɛ abakɛɛ bi enɛ. Te fɛɛ tɛŋŋ ni ana lɛ akɛ, mibi lɛ egbo without evidence. Nakai nibii lɛ fɛɛ wɔle. Akɛ nyɛteŋ mɛi komɛi, nyɛhaa wɔbi yɛ, nyɛhaa wɔ. Nyɛsu kɛ nyɛbaŋ ni. Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ bɛ nyɛmli. Kɛ Nyɔŋmɔ gbeyeishemɔ yɛ nyɛmli lɛ, mɔ ko baafɔ bi ni abawo lɛ abaha mɔ ko. Mɛni ayɔɔ? Yɛ ŋmɔ, yɛ tso nɛɛ mli. Mɛni sane nɛ? Nyɛmɛi, kɛ nɛkɛ lɛ ebahi dabi. Kɛ nɛkɛ ebahi kɔkɔɔkɔ. Enɔ ma nɛ shɛ masumɔ akɛ magbele phone lines lɛ. Bɔ ni afee ni ŋkwɛlɔi lɛ hu anyɛ atswa ni amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Mɛɛba sane eba lɛ nakai? Nyɛmɛi, mɛɛba ni sane eba lɛ nakai? Kɛ nakai po ebɛ jeee we, mɛni, Mamprobi hospital, Mamprobi. Mamprobi da lɛ nyiɛ. Mamprobi ni ma nyɛ da lɛ nyiɛ. Gate lɛ kome kome nyiɛ yɔɔ yi. Ni no hewɔ ayiŋ bi ni akɛ bi lɛ ŋwo. Ni securityfoi kɛ amɛ naa. Be kɛ securityfoi kɛ amɛ naa, ba amɛle amɛnitsumɔ mɔ. Mina amɛta ja amɛfeɔ. Because mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Hello? Mina akɛ. Hello? Hello, ablade. Mina akɛ line nɔ miijam jogbaŋŋ. Ofainɛ bɔɔ mɔdɛŋ kɛ otswa kɛ mi agba sane yɛ phone lɛ nɔ. Kaabo ohe toi yɛ TV lɛ mli. 0274324331. 0274324331. Miiha egbɛ koni ŋkwɛlɔi lɛ hu anyɛ atswa ni amɛfee mɛni, amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Mikɛɛ kɛ lɛɛlɛŋ etɔ mɔ ko aahu ni etee eŋɔɔ ni etee afɔ, akɛɛ lɛ akɛ bi lɛ elaaje. Abaju bi lɛ hu ɛ. Nyɛmɛi, caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Eeshã bo. Ebaashã bo tamɔ shitɔ. Mami lɛ ni aju bi lɛ. Sani polisifoi amɔ lɛ. Sani akɛ kɛjɔɔmɔ baanyiɛ hɔ. Nyɛji nɛɛ hu. Tso baafɔ. Kɛkɛ kɔ akɔ kwraa. Amɔ lɛ. Be amɔ lɛ, stop mɔ dade ntsɛ na ka fee lɛ. Ba shi be ana ba ji ne fɔ. Awo mɔ kome, mɔ kome aha lɛ. Ena ko mɔ kome kɛ ba shi bi ane. Ewo mami lɛ ni aju bi lɛ. Sani polisifoi kɛjɔɔmɔ. Oyiwala. Ofainɛ yoo, minyɛ shidaa bɛ, wɔnyɛ kɛ esani mɛni, esani akɛ lɛ, mla akɛ lɛ aye, ni ji mɔ ni camera mɔ lɛ, ni mi, mawa bi wɔ esani po akɛ, mɔ ni camera mɔ lɛ, kpa ko kro na akɛ camera po mɔmɔ ni mɔmɔ, kɛji mɛi ni amɛfoɔ, ŋwɛ, kuŋwɛ afoɔ amɛ daa, mina caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Yoo, wɔ rasta. Yesu bi Mate. Yeah, ofainɛ, Yesu bi Mate, ni otswaa kɛjɛ Tɛti Tɛbi ano. Ano na ya ntsɛ. Wɔbi akɛ shi, ela tamɔ he agbo nɛɛ fɛɛ. Security ko bɛ pɛ yɔɔ jɛi. Kɛ security ko bɛ pɛ, ani, mɔ ni baa yi, yoo ni nyɛ gbekɛ. Ani ni baa yi sa ni baawo gbekɛ. Yoo fɛɛ yoo nyɛ yɔɔ sɛɛ mli. Ni ma mi da ma fɔ. Ni gbekɛ fɛɛ mɔ ni awo lɛ baana yɛ. Ni atsɔ nɔ ni awo lɛ. Ni kpata bele nɛɛ kɛ ni. Be fɛɛ akɛ sa mi bi amɛ. Ni atsu ko nɔ ko yɛ. Ona akɛ ni eya nɔ yɛ wɔ Ga maŋ nɛɛ kɛkɛ fɛɛ, eya ŋuto. Nɔ bɛ ja lɔ bɔ, lɛ bɛ security bɛ jɛi. Ona ni yɛ, nɔ, akwɛ ni. Kwɛ ni abaatsɔ ni abaana. Bi nɛɛ, bi lɛ kɛ anyɛ. Nyɛ mɔ wa. Mɔ ni wa tɛti maŋ kɛ, ni wa mɔ mi a, o. Mi nɛɛ, o ŋa baanyɛ o lɛ o ni. Akɛ lɛ abu ɛ. Ena agbata ŋuto. Wa kwɛ ni ato gbekɛ nɛɛ kɛ anɔ tsɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ, ntsɛ Yesu bi Mate, oyiwaladɔŋŋ, lɛɛlɛŋ, nyɛ, wɔtsɛ kɛ, esa ni abɔ mɔdɛŋ, ni atao mɔ bi lɛ ni akɛ lɛ aha lɛ. 0274324331, bɔ mɔdɛŋ koni otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Mina caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Hello. Ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ minuu e. Ofainɛ ano na ya, wɔgba sane kɛtsɔ phone nɛɛ nɔ, ofainɛ. Makpa nyɛ fai waa kɛji otswaa, kaabo ohe toi yɛ TV lɛ mli, ani wɔgba sane kɛtsɔ phone nɛɛ nɔ. Mina caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Hello, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ. Ofainɛ ano na ya. Hello. Oyɛ kpaa nɔ. Amɛdumɔ shi ni amɛsɔpɔ. Ata wɔ mɔ bi lɛ aha lɛ aloo amɛbaama shi owekumɛi yɛ jɛi. Mi ni ji police wɛ dumɔ yɛ jɛi. Amɛbaama shi owekumɛi akɛ hospital abɔlɔ yɛ jɛi. Etɔ lɛ aahu 9 months ni efɔ. Ni aju ebi. Ni ata wɔ bi lɛ. Mi ni bɔlɔ ma bɔlɔ yɛ jɛi. No mɔ ni nyɛ hɔ 9 months ni abaju ebi lɛ, lɛ jeee gbɔmɔ lɛ. Miba fa Mamprobi o. Kanya bi fɛɛ kɛ Mamprobi asafo kɛ maŋ pishi. Ni aya hospital lɛ ni yɔɔ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ni aba na gbɛ ka na. Ana gbɛ. Ila ne sha. Ofainɛ yoo ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ, wɔtsɛ hu kɛɛ mɛni. Abɔ mɔdɛŋ, Mamprobi maŋ muu fɛɛ ate shi. Because, nyɛ ahiɛshwiemɔ kɛ Mamprobi fɛɛ. No Mamprobi maji atsɛmɛi fɛɛ ate shi. Koni nyɛbɔ mɔdɛŋ, nyɛtsi nyɛbɛŋkɛ jɛmɛ. Ni akwɛ bɔ ni abaafee, ni abaatao mɔ bi lɛ, efee mɛni, eha lɛ, ejaakɛ. Te efee otee, mɔ gbɔmɔ baaya fɔ mɔ. Mibi akɛ Mamprobi ni etsɛ da, Mamprobi Hospital ni etsɛ da lɛ enyiɛ. Ni nu ewa ju obi yɛ jɛmɛ nana. Bɛ kɛ Korle Bu wulu lɛ mli lɛ, baba kadu ha di ejwɛ. Shikome. Kɛ miba Facebook, nɔ mina akɛ, The Quest Media. Nyɛnu, kɛ happy belated birthday, bro. Nyɛmi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata eha bo. Jɛi nɔ kɛɛ mɛni. That's very annoying situation. Tsɔɔ akɛ, enɛ mlila sane ni. Jɛi nɔ Papa Ro Nii Allotey kɛɛ mɛni. Ahɔɔ, ahɔɔ bi nɛɛ long time. Papa Ro Allotey kɛɛ lɛ, ekɛɛ lɛ nakai bi lɛ, ahɔɔ mɔ isɛ so atɔ. Yɛ jɛi nɔ kɛɛ mɛni, they need to arrest each and every one working over there. Tsɔɔ akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ ni tsuɔ nii yɛ hospital lɛ, esa ni anyɛ afee mɛni, esa ni amɔ lɛ. Doctor ni ji o, nurse ni ji o, security ni ji o, kɛ oyɛ duty nakai time, but you are aimless. Oloɔ onitsumɔ, esa ni amɔ bo. Yɛ jɛi nɔ kɛ, The Quest Media GaDangme kɛɛ mɛni. May God assist the family to find their child back. Tsɔɔ akɛ, Nyɔŋmɔ abua weku lɛ ni amɛna amɛbi lɛ. Namɔ ale akɛ gbekɛ nɛɛ lɛ baatsake weku fɛɛ, abaaju lɛ kɛya. Yɛ jɛi nɔ, The Quest Media GaDangme kɛɛ mɛni, if they can't find the child, they have to arrest the entire hospital owners and employees and permanently shut down the hospital. Tsɔɔ akɛ shi kɛji lɛɛlɛŋ ni anyɛɛɛ ni afee mɛni, ana gbekɛ nɛɛ laaje. The Quest Media GaDangme kɛɛ kɛ anyɛɛɛ ana gbekɛ nɛɛ laaje, belɛ esa ni mɛi fɛɛ mɛi ni tsuɔ nii yɛ helatsamɔhe, datrɛfoi jio, nurses foi jio, security men ni yɔɔ jɛi jio, esa ni anyɛ akpa amɛ fɛɛ kɛba oo. Ni mi po I'm in support. Akɛ esa ni anyɛ akpa amɛ, nyɛmimɛi. Ololo, migbele phone lines lɛ, bɔ ni afee ni bo hu onyɛ otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Kɛ okɛ mi yɛ biɛ yɛ Facebook lɛ, obaanyɛ o-drop o-comments lɛ hu, ni makane aha bo, mikɛɛ akɛ aju bi yɛ Mamprobi Korle Bu Hospital. Producer, minyɛmimɛi komɛi kpa akɛ amɛba kpaa nɔ. Ana amɛna sini mfoniri lɛ, be mli ni atee akɛ amɛkɛɛ, amɛna akwɛ CCTV camera kɛkɛ po, koni ana mɔ ni bafee nii lɛ, no hu po etsɔ ta. Ana akwɛ sini mfoniri lɛ, shikome ko wɔba. Nyɛfɛɛ nyɛpa video lɛ. Mbɔ, mbɔ shi. Nyɛfɛɛ nyɛpa video lɛ. Dabi oo, sha wɔ nɔ kɛ. Ofainɛ, nyɛpa video lɛ. Then, no. Kaakata phone lɛ. Oh, what's going on? Nyɛ, nyɛpa video lɛ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't do that. You can't do that. Nyɛ, nyɛpa video lɛ. Hey, take the man out of the room. Hey, hey. Kaka, why, why? Boy, let me say. Prepare the video for us. Look, come on. Oh, on your time, on your time, hey. Oh, not you, not you, you're fine. Kata ye, go. Kata ye, kata ye. Kata ye. Hey, nuumo, kata ye. No, nuumo, kata ye. Go. Kata ye, no, kata ye. Not you, not you, not you. Boss. Ofainɛ, nyɛfɛɛ nyɛpa video lɛ. Mbɔ, mbɔ shi. Nyɛfɛɛ nyɛpa video lɛ. Dabi oo, sha wɔ nɔ kɛ. Ofainɛ, nyɛpa video lɛ. Then, no. Kaakata phone lɛ. Oh, what's going on? Nyɛ, nyɛpa video lɛ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't do that. You can't do that. Nyɛ, nyɛpa video lɛ. Hey, take the man out of the room. Hey, hey. Kaka, why, why? Boy, let me say. Prepare the video for us. Look, come on. Oh, on your time, on your time, hey. Oh, not you, not you, you're fine. Kata ye, go. Kata ye. Kata ye. Hey, nuumo, kata ye. No, nuumo, kata ye. Go. Kata ye, no, kata ye. Not you. Not you, not you. Boss. Ofainɛ, nyɛfɛɛ nyɛpa video lɛ. Nyɛfɛɛ nyɛpa video lɛ. Dabi oo, sha wɔ nɔ kɛ. Ofainɛ, nyɛpa video lɛ. Then, no. Kaka phone lɛ. Oh, what's going on? Nyɛpa video lɛ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't do that. You can't do that. Nyɛpa video lɛ. Hey, take the man out of the room. Hey, hey. Kaka, why? Boy, let me say. Bo diɛŋtsɛ, bo diɛŋtsɛ, kɔmɔ kwakwante ani ni yaa nɔ. Kɔmɔ kwa wiemɔ ni ayɔɔ. Obaanu wɔnyɛ yɔɔ ekome, datrɛfoi ekome fɛɛ. Why are you doing that? Why are you doing that? You can't do that. You can't do that. Kɛ amɛ blɔfo ji. Tsɔɔ akɛ mɛni ona sha video. Mɛni ona sha video. Esa ni asha video. Kwakwante asa, nyɛjumɔ ko bi ni mɔ eba yɔɔ mɔ mɔ. Nyɛkɛɛ ebɛ gbɛ ni asha video. Kɛ shishitsɔɔmɔ. Asha video lɛ, eku afee ko ya kɛ camera. Akɛ CCTV ko mli yɛ. Mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otsɛɔ kɛjɛɔ. Ee, yemo, atsɛɔ mi Auntie Puɔ, mitsɛ Korle Gonno. Ani ona atsɛ, nyɛ. Sɛ nyɛ atɔ kɛkɛ yi. Mɛni ba, sɛ ba mɛni kpo, do kpɛ kɛnɛ sisɛ. Kɔba jɛ mɔ yi ko. Ɛɛ, kɛ mɛni ni eba lɛ. Ani tɔsi na mɛ fia mɛ ni tɔmɔ ajɔn kɛ. Okɛjɛ, ɛɛ, ni lɛ. Kama kata ni, se kpɛ. Sukwe, ɔmɔ wa. Wɔ, ɛɛ, hɔ. Enu wa kɔpa. Na mɛ fo lɛ bi yɛ, mɛ fo 1 year. Mɛ fo 1 year. Bɛ no Ofainɛ yoo, nyɛ oyiwaladɔŋŋ. Ɛɛ, wɔnyɛ lɛ hu kɛ esa ni anyɛ akɛ amɛfee mɛni? Akɛ amɛye, ejaakɛ anyɛɔ aŋɔɔ nyɔji nɛɛhu, nyɔji 10, nyɔji 11. Aahu po enyɛɔ afee ekome, enyɛɔ afee afi. Ni wɔtee baafee tɛŋŋ baatɔ mɔ ko ni eba hospital, ni ebafɔ, ni abaju ebi lɛ, ni kɛ ewie ŋwɛi, afo eda, asha gbampo awo lɛ, kɛji ni ebaakɔ phone, ni etswatswa emɛi ni ajɛjɛ eshia, ni aba ni ababɔlɔ yɛ hospital lɛ, kulɛ camera po ni atee akwɛ mli lɛ, kulɛ no po akwɛɛɛ mli. Nyɛmimɛi, awa wɔyi aa oo. Mɛni sane nɔ ni? Mɛɛba mɛi komɛi feɔ tamɔ abada eba amɛmli nɛkɛ? Mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Ɛɛ, mina akɛ nyɛmi lɛ kpaa etse. Makpa bo fai waa akɛ otswa, ani wɔgba sane kɛtsɔ phone lɛ nɔ. Jiemɔ jɔɔmɔ yɛ TV lɛ mli. TV lɛ baasha o credit lɛ. Onu mi shishi, no hewɔ mikpa bo fai kɛji otswa, ani wɔgba sane kɛtsɔ TV lɛ mli. 0274324331, 0274324331. Bɔɔ mɔdɛŋ koni bo hu otswa ni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Ebaa lɛ tɛŋŋ, ni gbɔmɔ baaŋɔ nyɔji nɛɛhu kɛtee ni eyafɔ? Ekɛɛ ababakɛɛ lɛ akɛ bi lɛ laaje. Bi lɛ laaje lɛ hu lɛ, akwɛ bɔ ni baafee, akwɛ camera mli ni ana he ni akɛ bi lɛ etsɔ. No hu ekwɛmɔ efee nɔ kroko. Ni kɛji bɔlɔmɔ shɛ yi, ni yoo fɔyoo nɛɛ baatswa wekumɛi, ni aloo mli kɛba, kulɛ ebaaba yɛ yɛlɛ naa yɛ su mli. Kulɛ jeee nɔ ko ni akwɛ camera ko mli. Shi miwiemɔ nɔ ji akɛ datrɛfoi ni yɔɔ jɛi, security men ni yɔɔ jɛi, kɛ nurses ni yɔɔ jɛi, amɛkwɛ ni anyɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ amɛaana amɛsɔlemɔ mli awa. Kɛji amɛleee eko po, amɛaana amɛsɔlemɔ mli awa. Ejaakɛ nɔ ni mina nyɛ kɛtee, ni anyɛɛɛ ana bi lɛ, aloo anyɛɛɛ atrace mɔ ni ba ni ebawo bi lɛ kɛje kpo lɛ, bɛ nyɛtsui ni nyɛtara lɛ ji etsɔɔ akɛ, one, sɛɛnamɔ ko kwraa bɛ nyɛhe. Talking of the most incompetent hospital, hospital ni ablofoi ni, ona, they are, ona, makɛɛ, somehow useless and aimless. Kɛ alist lɛ, akɛ Mamprobi polyclinic baafata he. Ɛɛ, akɛ Mamprobi polyclinic baafata he because shibii ni nyɛwoɔ jɛmɛ, ebɛ egbɛ nɔ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miibi lolo. Kɛ gbɔmɔ etɔ gbɛ, etɔ yoo aahu, nyɔji nɛɛhu, nyɔŋma ekpaa, 11, 12, ni ebafɔ mɔ, nyɛnaa akɛ lɛ akɛ ebi lɛ elaaje. Bi lɛ laaje kɛ mɛɛ style? Te eba lɛ ha tɛŋŋ ni bi lɛ laaje? Ona, nibii komɛi yɛ ni kɛ abɔ, amaniɛ komɛi yɛ, ona, ni kɛ abɔ, bo mɔ ni obɔ amaniɛ po lɛ, esa ni ona akɛ amaniɛ be ni oyabɔ mɛi, jwɛŋmɔ bɛ he. Datrɛfoi, nyɛtara hospital. Kaba. Ah, ona, ni mibi mɛni kwraa, mɛni ji amɛyitoo, because bimɔ ni amɛbiɔ po, kɛ mɛi ba, ni amɛkɛɛ nyɛfee nii, nyɛfee, bɔlɔmɔ, bɔlɔmɔ, dani nyɛfee tamɔ nyɛkwɛ camera ji amɛ. Ni amɛjie amɛ phone ji kɛmiisha nyɛ. Ni tsɔɔ akɛ jeee shamɔ ni asha nyɛ kulɛ, kulɛ nyɛfeko nyɛye akɛ nyɛbaafee nakai nɔ ko. Miibi sane. Kɛ jeee camera ni awo wɔ naa kɛma nɔ, ni ashasha nyɛ kulɛ, kulɛ nyɛfeko nyɛye kwraa akɛ nyɛbaafee mɛni, nyɛbaafee nɔ ko yɛ he. Mɛni wiemɔ ayɔɔ? Awa wɔyi aa oo. Producer, ana sini mfoniri komɛi, ana sini mfoniri komɛi ko. Ni ana akɛ mɛi ni yɔɔ jɛi, lɛɛlɛŋ akɛ nɔ ni yaa nɔ amɛle eko. Ɛɛ, because nyɛ po ni esa ni nyɛye nyɛyɔɔ, nyɛyakwɛ nibii amli. Shi te eba lɛ tɛŋŋ nyɛmɔ ni fɔlɔi kɛ wekumɛi ababɔlɔ dani aya akɛ akwɛ camera mli. Kɛ akɛ camera ji ema mɔ nyɛ nɔ bɛ nyɛmiifee. Akɛ phone camera ema nyɛ nɔ bɛ nyɛtara nyɛmiifee. Why are you doing this? Why are you doing, kɛ nyɛ blɔfo ji ko. Mamalia blɔfo ju kɛ fo an blɔfo ji ko, bɛ nyɛkɛ disturb of dem. Producer ofainɛ, ana sini mfoniri, nakai sini mfoniri, eshikome ko. Ni amɛmiibɔlɔ akɛ mɛni ona sha mi, mɛni ona take a video, julɔ blɔfo. Ofainɛ, ana, ah, mɛni, mɛni kwraa mli ju be ko nakai wiemɔ anu. Background sound, jie ni amɛbutu ni amɛkwɛ. Ana amɛkwɛ sini mfoniri, amba shikome. Ejaakɛ, nɔ ni mina nyɛ, nyɛmɛi, miibi akɛ, kɛji nyɛle nɔ ni yaa nɔ eko lɛ. Ah! Aba na asha nyɛ, nyɛbi akɛ mɛni hewɔ na asha nyɛ. Mɛni hewɔ ni mɛi ba mla mli tɔŋ aloo, mla mli tɔŋ ni mɔ fɔ akɛ bi laaje. Aba du ebi. Aloo ani ni ele akɛ bi lɛ laaje, ni ekɛ nu nshi. Nakai o, kɛlɛ kan lɛ, baakwɛ camera mli. CCTV camera ji ba pɛtɛpɛtɛ shi yɛ jɛi. Mɛni ji e use? Akwɛ mi na na mɔ ŋwɛ, de ŋwɛ filter. Maba. Nyɛmɛi, nyɛhaa wɔkwɛa sini foni. No bo background yɛ mɔ ji na yɔɔ edi etue. No kwa kɛ bo lɛ, to obaafee mɛni, obaakojɔ, ine nkɔla ko eba kpaa nɔ. Ani, nkɛ, hello, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Hello, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Mi ji Nii Fioo, Nii Fioo ni ntswaa kɛjɛ Papa Asiɛ Nla Ekati. Ofainɛ no na ya. Miibi akɛ bi o eni fɔ lɛ pɛ eyɔɔ ward, lɛ pɛ si eyɔɔ ward. Lɛ pɛ efɔ ni yɔɔ ward yɛ jɛmɛ. Ward yɛ jɛmɛ. Ete si otee mɔ ko yafɔ ni lɛ pɛ, anyiɛ sa hu ni ayawo lɛ pɛ bi. Bɛ nɔ ko ni ana lɛ akɛ mɛnɛ ebɛ mɔ ko. Ewɔ ka awo ebi lɛ kulɛ nyɛ he ko kɛ ya kɛ fɔ amu eba kpa. Wɔ bɛ sa na wo gbekɛ na kla ya na bulɛ ku. Nyɛ kɛ Mamprobi Asofa kɛ ma ati si. Mamprobi Asafobi ati si. Na ya hospital lɛ ni yɔɔ jɛi. Doctor ni yɔɔ duty. Na atu gbekɛ nakai doctor akaŋmɛ lɛ gbɛ ni eti shi aka ata bi na kɛ gbekɛ ba. Kɛ gbekɛ ba ko nakai doctor akagbele lɛ ni eti shi ya. Asafobi ati shi na na. Na taki amɛ, amɛkɛ gbekɛ baaba. Amɛ ni, obaana, doctor gbekɛ yoo bibioo, eta nɔ lɛ everyone, obaana akɛ nii ni etu lɛ kɛ, enɛɛmɛi nɛɛ sɔŋŋ amɛfeɔ. Enɛɛmɛi nɛɛ sɔŋŋ amɛfeɔ. Wɔfa nɛ, Asafobii ni yɔɔ jɛmɛ amɛtee shi, asafo akɛ ma tee shi, na bu asafo na dumɔ jɛi. Gbekɛ lɛ ta na na gbekɛ dani ji akɛ lɛ. Fa omanye aba. Yao, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ Nii Fioo, wɔtsɛ Nii Fioo, yɛ Papa Asiɛ Nla mli. Ekɛɛ, nɔ ni yaa nɔ. Ena akɛ, dabi. Esaaa nakai nɔ ko nyɛɔ yaa nɔ. Ni wɔtsɛ wiemɔ ni ewie. Kɛkɛ kɛ ko baashi nɔ. Ole, ŋkɛ baashi nɔ concerning, be ni aba na asha amɛ. Amɛta shi ahu, amɛfee nɔ ko. Nakai phone ni bɛ ma amɛ nɔ na asha amɛ camera. Dani amɛbɔi bolɔmɔ. Ŋkɛ nyɛhaa wɔbua nakai bolɔmɔ jɛi toi ni wɔba. Ni wɔbaana akɛ nɔ ni bama wie nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni eji kɛ bɔ ni etɔmɔ. Yeah, I know. Kaka kata phone. So what's going on? Nyɛ papa video ahã wɔ. No, you can't do that. Hey, stop that. You can't do that. You can't do that. Nyɛ papa video ahã wɔ. Take the man out of the room. What is going on? Hey, hey. Wait, let me say. Prepare the video for us. No more. Ablade abi, mina kɛ, ŋkɔla ko, eba kpaa nɔ, ŋkɛ lɛ baafɔ kpaa nɔ. Hello, ntsɛ. Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ŋgbɛi ji Nii Tɛtɛ Okai, ni ntswaa kɛjɛ Achimota. Ita matsɛ, ojwɛŋmɔ sɛɛ. Akɛ shi, sumɔɔ ni oyɔɔ akɛ gbekɛ lɛ laaje. Yɛ mɔ akɛ gbekɛ lɛ aju lɛ. Aju gbekɛ lɛ. Ni mɔ ŋa fɔ lɛ. Ŋgbɛ dia ni ele laaje. Onukpa ni laajeɔ. Onukpa lɛ ji okpo, lɛ alaajeɔ. Eti mɔ, lɛ lɛ nyiɛmɔ. Lɛ nyiɛ jɛi ko yɛ basket mli, aloo baby cot mli. Lɛ fɛɛ tɛŋŋ lɛ laaje. Ena ko ji aju lɛ. No mi ta matsɛ ojwɛŋmɔ sɛɛ akɛ, ka use abi ko eda akɛ shi elaaje. Onukpa ni laajeɔ. Mɛi ni le nyiɛmɔ, mɛi ni le wiemɔ, amɛ amɛji ɔkpɔ, amɛ ala ji ɔ. Shi ji gbekɛ ŋɔ ni afɔ lɛ. Gbekɛ ni afɔ lɛ. Eŋɔ te dɔ de la. Aju lɛ, kɛ ma kɛ, aju lɛ. Yoo, ntsɛ. Oyiwaladɔŋŋ, ntsɛ. Yoo, ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo ni efata he, eha bo. Mina nyɛmi kroko yɛ kpaa nɔ. Hello, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Mina akɛ nyɛmi yɛ kpaa etse, ofainɛ ni osaa otswa ekoŋŋ 0274324331. Bɛ, wɔtsɛ ni tswa bianɛ nɔ, mikɛɛ, miwie loko shi, mata mati ndi jɛ mɛ mi eko akɛ lɛɛlɛŋ, nɔ ni ewieɔ nakai shi, ama in caller ko eba kpaa nɔ, ama pick lɛ. Hello, Ablade, ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Ofainɛ ogbɛi, kpaa nɔ, he ni onaa aya. Hello. Ofainɛ oyɛ kpaa nɔ, he ni onaa aya ntsɛ. Atsɛɔ mi Joe Pasasa, Joe Pasasa. Ah, ntsɛ Pasasa, he ni onaa aya. Atsɛɔ mi Joe, ntsɛ, 205. Ntsɛ, ofainɛ oyɛ kpaa nɔ, he ni onaa aya. Mpa ofainɛ oyɛ kpaa nɔ, miibo bo toi, he ni onaa aya. Mina akɛ, ntsɛ, eebo toi yɛ TV lɛ mli, no hewɔ ni mpa makpa bo fai fioo kɛ otswa, ani wɔgba sane yɛ phone lɛ nɔ, ani wɔgba sane yɛ tetefoo lɛ nɔ, miikpa bo fai, kɔkɔ, ojɔɔmɔ ha TV lɛ, ebaaye obe lɛ saŋŋ, no hewɔ ani wɔgba sane yɛ tetefoo lɛ nɔ, 0274324331, 0274324331, be lɛ, enɛ fɛɛ be nɔ ma callers enyɔ ko. Nyɛ, no, miba wɔtsɛ wiemɔ nɔ, wɔtsɛ kɛɛ, nɔ ni wɔtsɛ kɛɛ, miwie lɛ, mina akɛ Nyɔŋmɔ shishishi hu ni. Shi mi miwiemɔ tsɔɔ akɛ, amɛ amɛkɛɛ, elaaje. Shi nɔ ni wɔtsɛ wieɔ, Nyɔŋmɔ shishishi ni. Ekɛɛ, esa ni makɛɛ akɛ, aju bi lɛ, ni lɛɛlɛŋ hu, aju. Ejaakɛ, la ŋɔɔ, bibioo, te efeɔ tɛŋŋ ni elaajeɔ. Nɛgbɛ nana ji yɛ ni ekɛ hiɛ ni ekalaaje. Enɛ jeee bi ni afɔ ni etee hiɛmɔ ni eya hiɛ, ni obaakɛɛ etee shishilamɔ. Aloo, eje kpo yɛ hospital lɛ akɛ, eyahe nɔ ko egba esɛɛ. Nyɛmɛi, chale, biɛ biɛ je lɛ, je shi lɛ, kɔ jwɛ nibii komɛi ayɛ. Ona akɛ, mɛi komɛi yɛ tsui fɔŋ ko. Ona, ayɛ mɛi komɛi ni abadai ba amɛmli ni kɛ, amɛmiifee fɔŋ, amɛjwɛŋ, amɛbɛku, amɛjwɛŋ, amɛnine jurɔ. Amɛnɔ ji akɛ oo, egbele nyɔŋlo naa naa. Ona, tamɔ bɔ ni wɔtsɛ wieɔ, wɔ caller kome bi akɛ mɛni. Ward lɛ pɛ ji mɔ ni ka ward lɛ lo. Shi jeee lɛ pɛ. Ni ward lɛ, kɛ mɛi krokomɛi lɛ hu ni kamɔ kamɔ ward lɛ. Bii, anaaa mɔ ko kwraa bii ni abaaju fe lɛ pɛ. Aloo ekolɛ lɛ ana profile kɛ nibii mli akɛ shi. Mɛni lɛ la jua, aloo ele gbɛ ni ekɛɛ ejɛ lɛ. Ebɛ East Legon Transaco ji yɛ ko ma ni, ebaanyɛ shika ni. Ebaanyɛ gbala sane mli tintinn atwan. Ni wɔbɛ, ayi lɛ ni asaa atua lɛ kaka tso fɔŋ efata he. Ayi lɛ ni asaa atua lɛ afo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nɛkɛ sane te ayiɔ lɛ ha tɛŋŋ. Nɛkɛ sane te ayiɔ lɛ ha tɛŋŋ. Tamɔ bɔ ni otaoɔ akɛ bɔ ni tsɛmɛi kɛɛ. Esa ni mɛi ni tsuɔ nii lɛ fɛɛ ni amɛyɔɔ duty lɛ, asaa amɛ naa. Ona, until ni abaa provide gbekɛ lɛ, esa ni amɛka helatsamɔhe lɛ, loo kɛjɛ nakai lɛ. Mla akɛ amɛ run on shift. Akpa nakai mɛi ni yɔɔ duty lɛ fɛɛ, aloo amɛ fɛɛ, mɛi ni yɔɔ available that moment. Yɛ helatsamɔhe tso muu lɛ fɛɛ. Koni aŋa jɛi dã, bo lɛ patients ni yɔɔ jɛi atransfer amɛ. Patients ni yɔɔ jɛi akwɛ ni atransfer amɛ. Ni aŋa helatsamɔhe. Because, kɛ akwɛ, ni akɛ nane baama shi yɛ he. Ebaatsara nɔ daa. Ni wɔtsɛ ko bɛ tswa ni etsɛ wɔ toi asɛɛ. Akɛ, enɛ, oblayei abii kɛ oblayei abii bibii ni ajeje enɔ. Ona nɔ kaka ele. Otsi otsi enyɔnyɔ kome nɔ. Etao ni eta Benz 360. Etao ni enyɛ Land Cruiser. Etao ni enyɛ Range Rover. Doctor, doctorate, doctorate. Gbagbagbo ji nɔ ni amɛtaoɔ. Ni wɔkɛ mɔ ko efɔ. Abaawo ebi lɛ naa hɔ̃. Maba. Maba. No hewɔ nyɛ, nyɛbɛ musu shaa. Miibi akɛ Mamprobi helatsamɔhe. Aso mɛi ni yɔɔ duty that moment lɛ, aso abadai bɛ amɛmli lo? Miibi, aso abadai bɛ amɛmli? Maba. Ona, adesai komɛi feɔ nibii komɛi ni kɛ ojwɛŋ ya aŋwɛ, ojwɛŋmɔ shɛɛɛ. Ona, tamɔ bɔ ni ntsɛ Papa Ro ni alo teke. Nɔ ni abɔlɔ ni awie ni ababote mli nɛɛ fɛɛ, obaana akɛ shi oo, ahɔ̃ɔ mɔ. Oo, obaana akɛ ahɔ̃ɔ mɔ nsɛ so ato, ahɔ̃ɔ tsɛtsɛ. No hewɔ bɛ nɔ ni fɔlɔi kɛ wekumɛi abii baaba ni amɛbaawa bɔlɔ, amɛbaawa wie fɛɛ, nɔ fa. Minyɛmimɛi Street Boys lɛ kɛ mi sane kɛ, nɔ ni awieɔ fɛɛ, baafa. Tsɔɔ akɛ nɔ ni abaawie fɛɛ, abaatswa ashwie. Abaakana tsui, afee investigation, afee nɛkɛ, atɔ̃ nɛkɛ nɛkɛ. Miibi akɛ. Come on. Etamɔ kɛ nɔ ko amɔ ko shitoo. Ona, mɛi pii yɛ Nsawam, yɛ nibii ni amɛleee eko. Ni kɛ a-narrate story lɛ po, onaa akɛ oo, yɛ fã mli lɛ, washing machine lɛ, be ni etsɔ nii lɛ po, atsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ kɛ nakai ji story lɛ, leee eko. Shi abaabo law, article number nɛkɛ nɛkɛ, kɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ, article nɛkɛ kɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ, akɛfɔ̃ wɔnyɛmimɛi pii kɛtee Nsawam ni jwɛŋmɔ bɛ he. No hewɔ, doctorfoi, securityfoi, mɛi fɛɛ mɛi ni yɔɔ inside lɛ, atsɛ amɛ ni akwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ, kɛ anɔkwale lɛ nyɛɛɛ aba. Amɛhiɛ fe mɛi ni yɔɔ Nsawam. Mina akɛ minaagbee caller ko eba kpaa nɔ. Hello, Ablade, ofainɛ. Ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otsɛɔ kɛjɛɔ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Joe Pasasa. Miitsɛ kɛjɛ Agege 205. Ano na ya ntsɛ. Efeɔ mi akɛ, ni ya, no mɔ ko ko jeee agbo lɛ, ni baakɛɛ shi ba, ni baaju bi. Mɛi tsuɔ nii kɛ mɛi nɔ, mɛi tsuɔ. Ni wɔkɛ amɛ deal jogbaŋŋ. No, wɔkɛ nii. Ofainɛ yoo ntsɛ, oyiwaladɔŋŋ. Bɛ minaagbee caller ji mɔ ni mikɛgbe naa nɛɛ, wɔtsɛ Joe Pasasa. Yɛ Mamprobi 205 nɛɛ mli, ekɛɛ lɛ nɔ ko kwraa bɛ ni abaakɛɛ lɛ. Mɔ ko kwraa nyɛɛɛ eja agbo lɛ naa. Ni ebaaju yɛ inside lɛ. Team work lɛ, afee team work lɛ inside lɛ. Because anyɛɛɛ akɛ mi akɛ gbekɛ lɛ ona gɛlɛ nte kpɛ fo na nu we dabi. Ju lɛ nɛɛ lɛ, it's a wrong stealing. Ajuju nɛɛ, no hewɔ, esa ni anyɛ akɛ mɛi fɛɛ mɛi ni amɛyɛ mli, anyɛ aye jogbaŋŋ. Nyɛmimɛi, naamɛi, Ablade abii, mibe lɛ efee be, biɛ ji he ni mikɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ baawa. Mɛi ni tswa, mɛi ni nyɛɛɛ atswa, miida mɛi fɛɛ mɛi shi. Mɛi fɛɛ mɛi ni kɛ mi ye be lɛ, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Yɛ Facebook platform, aya nɔ, TV nɔ, mɛi ni ta la shi ana akwɛ fɛɛ, miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Ofe tsɛ ma wo, ejɔɔ mɔ fɛɛ mɔ. Ni anu wɔ fɛɛ wɔnaagbee afee naagbee kpakpa. Atswa akpe lɛ, wɔnɔ bɛ mli. Amɔ, naagba, piŋmɔ, ejaramɔ ni baaba wɔgbɛ nɔ fɛɛ ajie wɔ kɛjɛ mli. Matsɔ egbɛ nɛɛ nɔ ni nyɛmimɛi Muslims, nyɛmimɛi Muslims fɛɛ, amɛ Ramadan Kareem. Kɛ Nyɔŋmɔ egbe wɔ ni ekɛ wala ke wɔ bɛ wɔ. Kɛya, aloo maŋkɛ nɛɛ kɛya, lɛɛlɛŋ, wɔje ŋmaahiɛ lɛ shishi. Ofe tsɛ ma wo, ani wɔŋmaahiɛ lɛ fɛɛ afee omanye kɛ shade akpa. Maŋ ta ya ni awo mɔ naagba, epiŋmɔ, ejaramɔ ni yɔɔ mɔ fɛɛ mɔ, wɔ fɛɛ ni wɔbaayi ŋmaa, kɛ wɔwekumɛi teŋ lɛ, wɔmiibi koni akwɛ ni ajaje eha wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkɛ mi eye be lɛ yɛ omashi lɛ nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mi kwɛmɔ.